I jenda ersentabi kami lebe Sinulingga mergana man kam kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, puang ni puang kami. I jenda i bas pengalo-ngalo kami ntah kurang sikap kapndu, penudur kami ras bapa isap, kurang sikap penudurken belau, beberendu, kempundu, ras nande, ntah kurang sikap kapndu, ula tama sangkut ukurndu. I jenda enggo ndai iberekenndu pedah-pedah kami, si enda kalimbubu, puang kalimbubu, puang ni puang kami. Enda idalanken kami, toto ras pasu-pasundu. Kami pe ertoto nandangi kam kerina, gelahna kam pe sangap mencari, ertambah-tambah kesehaten, gelah banci man penggurun kami kerina. Aku pe labo gedang beluh ngerana, itambahi bapa. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. Tetap kita ngataken bujur man Tuhan, sigejapken Dibata si narohken kam seh ku bas ingan enda alu lit i bas mejuah-juah. Kaka bapa rencana, beru Ginting nande rencana, enggo erbelas kalimbubuta si empat merga, la ketadingen puang kalimbubu si lima merga. I bas wari sendah pulung kami taneh Lingga teman senina. Ndabuh pusungndu ndabuh ku bas taneh Lingga. Mulih ku asal i bas wari sendah kempu Sinulingga mergana. Kata kai nge kataken kami bapa rencana? Erbicara-bicara pusuh anakta Sinulingga mergana. Rikut kam beru Ginting nande rencana. Malem kal nge ate anakta Sinulingga mergana bas wari sendah. Ikut pe kempu Sinulingga mergana bapa rencana. Uga nge ning kami maka tengteng kaka bapa rencana. Malem ate pertendinndu natap taneh Dibata nari teman senina. Bagem agi, bagem teman senina. Katandu e me katangku bage nindu bapa rencana. Katandu e me katangku agi nindu beru Ginting nande rencana. Bagem kalimbubu kami si empat merga, rikutken puang kami, rikut puangndu puang. I bas kami la beluh. I bas rencana beberendu, kempundu, kempu kami Sinulingga mergana ras beru Sembiring. Ula kal me tama-tama sangkut ukurndu kalimbubu kami, puang kami. Saja su asa ukur kami. Tapi bas kekurangen kami la kam mertaktak kalimbubu kami. Malem ate sembuyak kami Sinulingga mergana bapa rencana. Rikut pe impal kami beru Ginting natap pertendinna taneh Dibata nari. I bas perjumpanta bas wari sendah. Terlebih-lebih kempu kami Sinulingga mergana. Mulih ku taneh asal senina kami Sinulingga mergana. Jadi bagem kalimbubu puang kami. I bas kata si nisehkenndu nandangi kempu kami si masuk i rumah baru. Mera-mera toto sisehkenndu. Jadi ku tengah-tengah jabu kempu kami, Sinulingga mergana ras beru Sembiring. Malem pagi atendu kerina, malemen pagi ate kempu kami, Sinulingga mergana ras beru Sembiring. Jadi bagem kaka bapa Rencana, beru Ginting nande Rencana, malem ate pertendinndu bas wari sendah i bas perpulungen kami. Aminna la gia pulung kalimbubu ras puang, rikutken sembuyak seninanta, rikut anak berunta, ula me kam mertaktak teman senina. Ngarak-ngarak pertendinndu taneh Dibata nari, nandangi kempunta i bas masuki rumah mbaru bas wari sendah. Jenari man bandu anak kami, Badi ras permain. I bas waktuna bas wari gundari nakku, i bas pengekepndu kerna kempu, malem ate sangkep nggeluh, malem ate kami kerina. Jenari ning kami ertoto kami man bandu, ertambah-tambah kesangapenndu, maka banci kepkepndu anak sini pupusndu kerina. Jenari man bandu kempu kami Oki. Enggo melala pedah ajar nandangi kam nakku, rikutken asu. Adi nina ndai rumah si mbaru enda, arah darat ban rukrukna nina. Ertina arah darat rukrukna, adi kataken darat rukrukna, masuk pinangko nakku. Tapi ertina katakenna arah darat rukrukna nina, pusuhndu. Ise si ku rumah, erkilat pe sepatuna ras selop mambo ia, serilah akapndu regana si masuk. Enda me ertina kataken kalimbubu arah darat ban rukrukna. Erselop mambo ras erkilat sepatuna, ula ndobah pengalo-ngalondu, serilah pengidahndu. Enda me ertina i bas kam masuki rumah si mbaru, gelah tehndu kam kempu kami, Sinulingga mergana ras beru Sembiring. Apai kam ngangan erbanto-banton rumah enda asangken erkersik-kersiken. Kusungkun. Apai kam ngangan nakku? Ngangan kam erkersik-kersiken. Merandal nakku. Berarti adi ngangan kam erkersik-kersiken, la pagi erpilih jelma ku rumah, seri pengidahndu. Bagem pengarapen kami nini bulangndu, gelah malem ate nini bulangndu, ras nini tigandu, natap taneh Dibata nari, aminna leben pe enggo ngadap ku Tuhan. Terlebih-lebih ningku nde man bandu, pusung ndabuh nini bulangndu, ku taneh Lingga, malem tuhu-tuhu kal atena anakku. Kami lebe malem ate kami kerina nini bulangndu. Jadi man bandu kerina anak kami ras permain, gelah ermalemna ate kalimbubunta ras puang. Aminna gia enggo kubahan kata, guna ngaloi kata kalimbubunta, ningku tambahindu sitik anak kami ntah pe permain. Aloken Badi. Kumputi sitik nari kata Bapa. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. Jenda sentabi kal kami, kalimbubu kami. Puang kalimbubu kami, la ipilihi kami. Enda ertenah bebereindu, kempundu, impalndu anak kami, Oki Sinulingga ras permen kami beru, tah uga kata tenahna kalimbubu kami. Enda arah bekas pengajari kami. Amin la gia akapndu payo bekas ertenah kalimbubu kami, mindo maaf kal ras nande beru Sembiring. I jenda kin nde aturna kalimbubu kami. La ipilihi kami. La kin nde bage ngenca kepulungenta. Reh min kami nde man bandu. Reh kin min nde kami ku rumah. Bage pe man bandu anak beru kami. Ipepulung kami kin min nde kam kerina, maka ranakenndu kerina dagingna, bebereindu, permenndu. E maka bage mindo maaf kal kami kalimbubu. Ntah uga nde pendudurken kami isap. La kin bage ukur. Enda arah beluh kami la ngalit nge enda kalimbubu kami. E maka ertoto kami, bas i ja nde kata pedah iberekenndu man bebereindu, kempundu. Enda ertoto, pakekenna kal kata ndu e kalimbubu kami. Ajarindu kami. Ula kam sip, kami merincuh irawaindu bas salah kami kalimbubu. Bage kami beluh. Bapa, keraurkan. Nandai beru Ginting, kenari nge kuturiken Bapa, kenari kuturiken nandai beru Ginting. Bapa, kan, nandai beru Ginting, nandai kalau aku lu Bapa. E maka bagem kalimbubu kami. Aku labo beluh gedang ngerana. La aku beluh nuriken, mon-mon nuriken kesalahenku pe la aku beluh, kalimbubu. E maka ajarindu kal kami. E maka bagem, aku pe si barem ngerana. Berjuang. Ai nda rukur aku berngi miki. Nande pe erjabu ku Singa. Mama pe erjabu ku Singa. Jenda pe mbere nande ras mama. Rante-rante kal ia, la lit sitik kal pe perjentikenna kai pe. Ku Singa nande erjabu. De mama kai pe ku Singa ka erjabu. Rukur aku. Kami mberitaken mama ndai, ku Singa kam bere. Ku Lingga kam erjabu. Bage kal na mbere mama ndai, ia teku. Kukur-kuri kal berngi. Ai nda enggo kal ku jenda erjabu. Ai nda keluarganta si Lingga enda. Ai kal kerina la kal kuakap metumbur aku ku jenda, permen. E maka megah kal kuakap, tuhu, bas pusuhku e megah kal kuakap. Nggeluh denga kal kuakap nande ndai ras mama ndai, ras mami ndai kerina, permen. E maka jenda kam, kali dadahin keluarganta jenda, ai ula kam la dahi sesekalak lagina, bagem sempatkenndu. Aku pe si barem ngerana, bujur. I jenda lebe tujuken man mama ras mami, pasti meriah kal ukurndu, Ma ras Mami, bas enggo mengketi rumah impal kami enda. I jenda nari pe kari ku lebe, ertambah-tambah kesehatenndu, ertambah-tambah ka rejekindu, gelah na banci man penggurun kami kerinana. Bage pe man impal kami ras turangku, selamat man bandu, impal, bas kam masuki. Jadikenlah rumah enda kari jadi rumah perpulungen, kam pe pagi sehat-sehat ngiani rumah enda, bertambah-tambah rejekindu, kai pe pagi usaha si bukandu, lancar pagi kerinana, Dibata si masu-masu. Aku pe si barem ngerana, bujur. Enggo ndai buka rumah enda erpalasken Kata Dibata. E maka i rumah enda ianggapndu, Oki, enda pemere Tuhan. Sitik pe la gegeh teki, ula akapndu gegehndu la lit, akapndu gegeh silih bapakndu la lit. Tapi erkiteken enggo pasu-pasu Tuhan arah pendahinndu, e maka enggo banci sibangun rumah enda bagenda jilena. Rumah enda tuhu seh jilena. Tapi ibas enda, adi ibas Tuhan nari ndai, harus ka sipergunaken untuk kemulian Tuhan. Jadi rumah enda arus ipake jadi rumah perpulungen. Adi si arah lebe dikatakenca, arah darat eruk-erukna ndai me enggo jelas dikataken man bandu. Labo teken melala pinangko, banci talangina bage lang. Enggo, ntah kuga kami keri bengkilandu. Enggo dikataken ntah kami la erselop pe ndai ku rumah. Ntah ada kilat sepelat kami. Apai si kilat sepatuna ndai. Pangan akandu erkersik-kersik, bagendu pengakundu. E maka tekapai kami bibindu, bengkilandu, bulangndu. Labe kami erselop ku rumah, serilah pengalo-ngalondu. Jadi, gelahna rumah enda pepagi tetap inganindu, mejuah-juah sehat kam je, kerina ras kempu kami pe seh kena susurana. Lupa ia ngindet ngerahken belin ras gedangna. Jadi, gelahna usaha si bukandu pikir jenda kerina, kai pe usaha ku dua enda, Tuhan si masu-masu, Dibata si masu-masu kita kerina, tetap sehat-sehat mejuah. Bujur. Sehat-sehat kena ngiani rumah enda, nakku. Deherna rejeki kena. Kempu pe lampas mbelin. Bapandu pe ras nandendu, nakku, sehat ia, jenda nari terus ku pudi. Aku pe si barem ngenca, bujur. Pertama-tama lebe bujur sikataken man Tuhan. Sebab enggo ka kita iarak-arakna mulai pepagi nari seh gundari lit bas mejuah-juah, kai pe la lit alang abatna. Jadi tujuken kami man permen kami Oki, sangap kal kam ngingani rumah si mbaru, nakku. Sehat mejuah-juah kam ras kempu. Arah darat pagi ban kuncina, kami bibindu nterem ai. Ula kari singgah kami arah Lingga enda la kunci darat ai, darami kami kari. Jadi bage pe man turang kami, kerina kam ras eda kami, khususna suku Sinulingga mergana, sangap mejuah-juah kam kerina, murah rejekindu, ula kam si bangger-bangger. Sen kami la lit kari ndahi kaina, adi bangger kaina me bage. Jadi kami pe labo beluh ngerana, si bage bujur. Terutama lebe si kataken kami jenda man eda ras turang kami. Turang, eda, meriah kal ukur kami. I ja teridah keleng dingen kerisadan arihndu i bas pengepkep permen kami. Jenda ceda ka ate kami, sebab turangndu kami la beluh. Nandai, nandai beru, Bapa Karo mergana. Nandai, nandai, nandai kuani. Wan permen kami ai, nandai. Nandai, kempudus pakai nandai. Bas dahin apai maraina nandai. Sehat. Ngelak no kompagi. Bas dahin koiting nina nandai. Nandai enda enggo kam pajakna rumah si mbaru. Lalap nandai, nandai arang-arang nandai, nandai. Meriah kal ukurta. Turang, eda, selamat kam i bas memasuki rumah si mbaru. Sehat mejuah-juah kam. Permen kami pe sehat lampas ia mbelin. Jenari tutus atir dahin turang. Kai pagi usaha si laksanaken i bas rumah si mbaru enda, masu-masu pagi Dibata usahandu. Jenari man bapa ras mama pe, sehat kam ku lebe wari enda, bapa, mama. Cawir kam metua man penggurun kami, anak-anakndu. Gia kami enggo jadi orang tua, lalap denga nge erban sigel ukurndu kam orang tua kami. Ula tama-tama ku pusuhndu. Jenda nari terus ku lebe wari enda erlajar kami, uga gelah nambah aci meriah ukurndu kam kerina bapa kami ras nande kami. Sehat kam. Kami pe, turang, totokenndu ka kami anak berundu, gelah banci ka terban kami bagenda ingan kami tading, gelah meriah kal pagi kerina ukurta. Ras mejuah-juah kam kerina kalimbubu kami. Aku pe la gedang erbelas, bujur. Sehat mejuah-juah kam ras kempu. Bage ka pe permen kami kata muli ras badi ras kempu kerina. Sehat mejuah-juah ya, anakku. Uwe anakku, uwe, uwe. Totoken tiap wari ya, badi, maka sehat aku. Ya, ya, oke. Ya anakku, menggo, bujur. Mereka menanakndu ina. Bandu rumahndu si mbaru. Jadi, bandu rumahndu si mbaru enda, tetaplah ersada arihndu. Kempu pe lampas kal mbelin. Kai pagi usaha si dalankenndu, pasu-pasu Tuhan simpar nandangi jabundu. Bandu usahandu e tersusun pagi untung usaha e. Gelahna bandu ka pagi rumahndu ka, tole ka kami megegeh kerina anak berundu. Jadi man kam pe, turang kami ras eda kami, malem ate kami seh kata tenahndu nandangi kami. Jadi ras kami ndai kerina banci dahin si bandu nandangi kami, idungi kami ka ate kami. Jadi kam pe turang kami ras eda kami, bage pe nande kami ras bapa kami kerina, sehat mejuah-juah kam kerina Sinulingga mergana. Gelahna banci jadi penggurun kami, kami kerina anak-anakndu, bage pe bere-berendu. Jadi kami pe labo mbue ngerana, si bage em bujur ras mejuah-juah, Dibata si masu-masu kita kerina. Janah pe lit ka nde baba kami enda luah kami. Jadi luah kami, baba kami nde amak tikar Langkat. Jadi tikar Langkat nde baba kami gelah rangkat-angkat rejekindu. Jadi kimbangken kari tengah jabu. Apai pe pagi reh la erpilihen, mai kata si lebe ndai. Seri, bayak ras mesera. Biarlah kita ning kalak mesera, bage ia. Ula ka man bayak ia bage ka mbiar, e la ka pas bage. Jadi serilah kerina pengidahndu, gelah rahe pagi simpar pasu-pasu Dibata nandangi jabundu. Kami pe lit ka nge seninaku e, tambahina ka, kukataken pe luahi banci nge tambahina. Perpulungen si meriah ukur, aku pe labo beluh ngerana, nakku, metehndu nge aku labo beluh ngerana. Pertama-tama lebe man kam, permenku duana, sangap kam manteki rumah si mbaru, ija pagi kam ngiani rumah si mbaru enda erdeherna rejekindu, bage pe ras kempu, sehat lampas mbelin duana. Bage ka pe ras turang kami, sehat kam duana, gelah jadi penggurun permen kami ka kam kerina. Menggo da? Menggo turang? Bage ka pe ras bapa kami ras nande kami kerina, sehat kam, maka banci ka kami maka jadi penggurun kami ka, anak-anakndu kerina. Aku pe labo beluh sa gedang ngerana si wari, em bujur. Aku kutujuken saja man bandu permen, kam duana. Sangat aku bersyukur karena kam masih muda, enggo banci kam manteki rumah si mbaru si bagenda jilena. Jadi kami ertoto usur gelah kam bas sada keluarga ersada arihndu. Sehat kena duana, sehat kempu. Lanai pe perkenalken kami, enggo metehndu uga kami bibindu. Bagi ka pe sitik nari kataken man eda kami ras turang kami. Aku pe sangat bangga man eda ras turang kami. Banci mendidik anak-anak seh bagenda jilena kerina perdalanenna. Ertoto ka kami man Tuhan gelah sehat-sehat kita kerina jenda nari ku pudi. Bujur, aku pe bage ngenca beluh ngerana. Permen kami, selamat kam memasuki rumah baru. Kai kari usaha si dalankenndu, Dibata si masu-masusa, deh rezekita. Man kam turang kami ras eda kami pe, sehat-sehat kam, panjang umur, gelahna banci ka pe arak-arakndu kerina permen kami. Kami pe sibar bagenda ngenca beluh ngerana, bujur. Sinihamati kami, kam kerina, kam kalimbubu kami. Ija kam erban rumah si mehaga, si megah. Aku lebe pribadi, malem dingen meriah kal akap kami, enggo ka tambah kalimbubu i Lingga enda. Jadi, sinihamati kami, kam kerina, kam kalimbubu kami. Tentu lit nge dahin si berekenndu nandangi kami, kami anak berundu. Ntah gua, ntah kurang cocok, ntah gua akapndu perbahan kami nandangi kam. Enda lebe, ula tambah-tambah sangkut ukurndu. Tetaplah kami anak berundu ajarindu. Gelah bas wari-wari si reh enda, banci ka siban teriahen asa si enda. Ngerana-ngerana kita piga-piga wari si jenda, reh nindu permen. Sura-surangku bengkila, mengket rumah me enda nindu. Tapi kusungkun pemerintah setempat, langa banci kita pulung jambur. Langa banci pulung jambur, permen. Gua nge akapndu siban? Ntah siban buka kunci saja. Enggo sada cakapta, maka buka kunci saja. Tapi bage gia, labo ngkurangi kehagan kehamaten. Tapi erkiteken situasi, bage-bagenda kin ngenca banci paksa si gundari. Lit denga bas wari-wari si reh enda, banci denga si terulin asa si enda. Sekali nari lebe, aku lebe pribadi, ntah gua perbahanenku, pengeranaku nandangi kam, kam kalimbubu kami, enda lebe ula tambah-tambah sangkut ukurndu. Sebab aku rusur arah enda lewat, rusur ka ngerana-ngerana. Jadi aku sangat bangga ngenen kam, permen. Uga pengadep-ngadepndu, kempu. Selama ban rumah enda, ai aku merasa puas. Meriah kuakap. Ntah aku lo pagi ngasup bage erban man anak, bage bas sura-surangku, bas ukurku. Tambah-tambahlah kesehatenndu, tambah-tambahlah rejekindu, gelah banci denga kam pe jadi penggurun kami. Jadi bage man kam kempu, si masuki rumah si mbaru enda. Tentu ndai enggo melala si erbelas. Enggo melala si ngerana, mereken kata pedah, kata pasu-pasu kerina. Enda kerina si merandal. Ikutkenndu pagi kerina asa terdalankenndu. Gelah ras e pagi, kai si surakenndu, seh sura-surandu, malem ka anak berundu. Sebab jenda enda kam pindah enggo ku Lingga enda. Enda pagi banci iaturkenndu surat pindahndu ku jenda, ntah PJJ ja kam pagi i Lingga enda. Jadi bage pe man kempu si beru Sembiring. Jadi bas aku lebe pribadi, bandulah pagi pudi-pudi wari, wari-wari si reh enda, bandulah kuh sangkep Lingga enda, gelah kam pe meherga, kami pe megah kap kami, kami pe merga. Jadi bage ningku ngerana, melala denga nge suruna man belasenken, tapi erkiteken melala kami jenda, kami anak berundu, peganji-ganji kami erbelas. Katangku enda kata tambahen, Tuhan si masu-masu kita kerina, sehat-sehat kita kerina, ndauh kena Covid i bas kita nari. Bujur. Ia, pendengar kita senang bage. Terlebih man permen kami, kam kan enggo tading jenda. Jadi enda mulihken kam ku kutandu. Enggo ndekah tadingkenndu kutandu, gundari mulihken kam ku kutandu. Kutandu nge Lingga enda, jadi lanai bo asing man bandu. Janah kami pe anak berundu meriah kap kami, enggo tambah ka jenda kalimbubu kami nge si tading Lingga enda, lang melala nge kap kalimbubu kami Sinulingga rumah gara darat kerina, enda enggo ka kam tambah i Lingga enda, jadi meriah ukur kami. Selamat kam ibas masuki rumah si mbaru, kam keluarga Sinulingga kerina, mejuah-juah, Tuhan memberkati. Khusus lebe man kam Sinulingga rumah gara. Baik kempu kami, baik permen kami. Bulang Doki, ja kam ndai? Aku ngerana renda, kam kalimbubuku, mat dilondu di aku, la kunendu dahndu, lawes nge aku. Mungkin telah tandaindu bage pe kempu ras beru Sembiring kerina ras permain beru Sembiring. Opungndu sintua, nandeku singuda. Adi kata ajar ningen aku la beluh bereken sama bandu, kam kerina enggo berpengalaman. Adi bulangku pagi tah lanai ku rumah, kam ngalokenca. Nini bulangku lanai rumah, bulang Doina ngalokenca. Bulangna. Cuman ertenah kam, i ku ja pe kami tenahkenndu, reh kami. Tapi mindo aku sebalikna. Ertenah kami reh kam, kimbangken kami amak i kabang bus angin, megogo ate kami. Kam bulangisa si tuar takalku. Empo aku kam bulangisa. Tapi je kurang kuidah rehna rumah gara enda, megogo ateku. Pengidah kami, kam jenda si telu kesain rumah gara, rumah tualah, rumah kencanan seri. E maka ja kami pagi tenah, reh kam. Terlebih-lebih, lanai kam ngasup di luar Lingga tading maka ulihindu kuta kemulihenndu. Kami anak berundu, anak beru Sinulingga. Nini bulangku bere-bere Sinulingga, bulang Doina punana. Bapaku bere-bere Sinulingga, rumah gara kam punana. Aku bere-bere Sinulingga, rumah gara kam punana. Nini Karondu beru tualah ni bulang Doina punana. E maka bujur sikataken man Tuhan, Tuhan, jumpa denga kita jenda, mulih kam ku kuta kemulihenndu, megah ate kap kami. La kam lupa taneh kemulihenndu, Lingga si malem enda. Enda ngenca pundun kami, ja kami ertenah, reh kam, ula kam ngenca ertenah, kami pe ertenah, pergantiken enda penggelok. Ula pagi la si mulangi takalku, lit bas jabu kami dahin, kimbangken kami amak kabang bus angin, megogo. Si berema ku ngerana, kataku enda kata tambahen, apa kita tambahisa? Pemindon kilandu, sada ngenca. Melalalah ban si bagenda rumahndu. Bertambah-tambah lalap. Tapi sada ngenca kupindoken, banci melala rumah, tapi sada ngenca lalap rumah tanggandu. Mengoki? Banci melala rumah, rumah tanggana sada lalap. Kam pe ingiani ke rumah enda, tetap sehat-sehat. Tah kami nge anak berundu, makana pajek pe rumah enda. Labo pit-pit mis bagenda, tapi ukurkenndu erbengis nge kam. Gelahna pajek si bagenda, angka kami. Em penampat Tuhan, pemere Tuhan, harus iakui e. Tetaplah kam berkarya, ula terjeng bagenda saja ngenca, tapi lalaplah. Gelah rahe pe banci kami anak berundu ermegah ukur, bas kata wari paksa pe. Kam pe ersehat-sehatna, Pal. Tetap kam kuidah i belakang permen kami enda. Backup-ndu lalap. Ergalangna kuidah beltek e sering, uite deh. Jaga kesehatanndu, Pal. Sehat-sehat kam, cawir metua. Engen coba saku nari, bujur. Oki, duana kam, sangap kam permen guna masuki rumah si mbaru enda. Ertambah-tambahna rejekindu. Ersehatna kam, bage pe man kempu duana. Bage pe man kam turang eda. Cawir kam metua, sehat-sehat kam duana. Sangap kam, enggo ka terban permen kami rumahna bagenda jilena. Aku pe sibar em ngerana, bujur. Meriah ukur kami ibas penenahkenndu, ibas permen kami memasuki rumah si baru. Aku mulai tenahkenndu kin bas wari Kamis kuakap kerna wari Oki masuk rumah baru, enggo kuban kata-kataku. Tapi enggo leben de borong kalak e kerina. Enggo kerina belaskenna. Jadi labo aku beluh gedang ngerana, sehat-sehat kam nakku, Oki bage pe ras permen i bas niani rumah si mbaru, lancar kari usaha si idalankenndu. Man kam pe eda ras abang, tuhu-tuhu aku pribadi salut ngenen kam. Kami pagi ntah labo ngasup bagi kam e man bebere ndoah ate kami, bang. E maka enda kam jadi pelajaren man kami, gelahna labo lit kepe umur enda ertua-tuana adi encari, sebab enggo dung si kerajangenta, lit kang lalap anak si man kep-kepen aminna gia anak e enggo jadi orang tua. Jadi i bas si enda erpengarapen kami, sehat-sehat kam duana abang ras eda, cawir kam metua, jadi gancih nande ras bapanta si nterem ndube. Aku pe si e saja ngenca ngerana, bujur. Ertoto man Dibata man kam kalimbubu kami Sinulingga mergana kerina, paipal merlobah, sehat-sehat kepudi wari enda, maka banci jadi penggurun kami. Jumpa rejeki kam, ula kam si bangger-bangger. Jadi man kam permen kami, Oki ras permen si diberu ras kempu kerina, sehat-sehat kam, sehat-sehat kam manteki rumah si mbaru enda memasuki rumah baru, sehat-sehat kam jumpa rejeki, kai pe banndu usahandu, maka lancar ban Dibata kerina. Jadi aku pe ula gedang ngerana, kataken bujur. Bas kam manteki rumah si mbaru enda, Tuhan si masu-masu, tah kai gia pagi usahandu, endeskenlah kerina man Tuhan arah pertotonndu. Jenari ning kami bas keriahen ukur kami, aku pe enggo kuakap mulih ka ketengah ndai ku Lingga enda nakku adi kam tading i jenda. E maka tanda-tandaindulah kami kerina i jenda bibindu, ninindu. Gelah alu bage banci meriah ateta jumpa kita bas taneh kemulihenta. Uwe, tandai sang, me tandaindu aku, ari nakku tandaina, ninina, nini biringndu aku nakku. Uwe, aku teruhen bulangndu si sia. Enggo tandaindu. Nterem jenda bengkilandu nakku. Bas wari endalah kam morah ateku, je kerina anak beru menterindu, tapi bengkilandu ras bibindu tading banndu nakku. E maka sekali nari gelah itehndu, lit pagi dahi-dahin, ingetndulah bengkilandu, bibindu. Gelahna, ih, merga kepe akap kempungku e aku bage ateku. Bage me nakku, Tuhan si masu-masu, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Reh deherna rejekindu. Tambah-tambah rejekindu bage pe bandi ras eda kami sehat-sehat kena kerina. Kami pe sehat-sehat, gia pagi kai pagi jenda banndu usahandu nakku. Reh kami pagi ku Lingga enda nukur-nukur ula pindondu sen kami. Ula kari nukur bonbon kami apai senna nindu, ena 5000 nindu kari man kalak e kari dua 500. Ula gedang ngerana. Cigua, palu keyboard. Sekolah ini. E maka man permen kami pe si beru si lenga erjabu. Lampas atena jumpa atena ngena. Ih. Encedung sekolah. Uwe, ula ka merawa. Kam. Uwe, bagi katandu enam. Aku pe si e saja ngenca ngerana, bujur. Lami kutang man mama ras mami. Sehat kam ma, bage pe ras mami. Uwe man Oki, ya, tambah-tambah rejeki Ki. Kami pe bagena, ula ka kena saja, kami pe perlu jumpa rejeki. Ai. Adi enggo manteki rumah si mbaru bagenda, ya. Ai gia ula ka kari perukuren pe mbaru Ki, bage saja. Ya, si barem kataku, kataku enda kata tambahen. Ya. Jenda makana sada ban kami, ban erkiteken ersada arih kami, maka persada kami kerina luah kami. Kami la sipanjang pujuten. Bujur. Selamat kam menempuh rumah si mbaru enda. E maka bas enggo mbaru rumah enda, mindo kami anak berundu, aku pe enggo bebere Sinulingga dekang. E kami ndu tegas ngerana kerina bebere Sinulingga. Bandulah pagi jadi perpulungen i rumah si mbaru enda. Janah i si nggo-nggona i kam i Lau Cimba. Teh kami kam kerina perpulung tande si Lau Cimba nari, serser ke kerina. Bagenda situasi la banci ku los, makana la tembe kerina. E maka ikutndu pagi si bas Lau Cimba kam tading, enggo i Lingga enda. Ula bandu lasam bas Lau Cimba nari. Jenda pagi adi enggo kam rumah gara, darami rumah gara e, ja kin rumah gara e. Gelahna pertandaken man bandu kerina. Sebab kam pe pengalaman di Lau Cimba, gelgel nari bage. Jadi kam enggo asli kal ku jenda ngulih kuasarna. Mengangkandu. Jadi maka kam pe pal, ya, sehat-sehat kal kam. Bagi si nggo-nggo enda, ula kam bangger-bangger. Erkata kam pagi bangger nadi kita Lau Cimba tading, oke pagi nggo jenda. Maka kataku kata tambahen, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Peda ras turang sehat, sayur metua, kempu pe sehat kerina. Amin. Ya, akhirna kami, kami anak berundu. Ai enggo latih kal akap kalimbubu an, celana igi alui naranante gua kap dunina. Gua kin susurandu. Oh, ai ndi, ndi ya. Oh. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. Man bandu kerina kam anak beru kami, si la ipilihi kami, bage pe terus ku anak beru menteri kami, si kelengi kami kam kerinana. I jenda bibi beru Karon terem, turangku, anak kami, bebere kami kerinana, i jenda tuhu-tuhu i bas tenah kempundu, turangndu, permenndu, malem kal ate kami, dingen meriah kal akap kami natap kerehenndu kerinana. Bagi si enggo ndube nari sibelasken, aturenna kin min ndai teriahen siban bagenda. Kiteken situasi bage-bagenda me lebe siban, bagenda me siriahken. Jenari bujur ning kami i bas kerehenndu kerinana ras i bas kam la erlatih-latih ngepkep kami kalimbubundu. E maka bas si enda anak beru kami, labo kap kami cukup adi ngataken bujur saja ngenca kami, tapi tole ertoto kami, gelah sehat kam kerina, ertambah-tambah rejekindu, terlebih-lebih ersada arihndu i bas ngepkep kami kalimbubundu. Alu bage kami pe, malem ate kami, i bas kami ertenah e sehat mejuah-juah kam kerina. E maka, tole ning kami man bandu anak beru kami, khususna si tading kam i Lingga enda. Adi si kupelajar-pelajari permenndu e, kempundu e, ntah labo kari tehna nulu-nulusa si apai sangkep nggeluhna si tading i Lingga enda, bage me kuakap. E maka pengarapenku, kam khusus si tading i jenda, baba-babaindu pagi ia, iahkenndu ia, adi lit akapndu si man dahinna, katakenndulah man bana, gelah alu bage pagi, ietehna kam kerina si lit i Lingga enda, terlebih-lebih pe nandangi sembiak kami. Jenda pagi, baba-babandulah anak te, petandakenndu ia. Adi suruh kari ia petandaken bandu ningen, ntah mawen mesera akapna, sebab kunen gal-gal nari, labo ia beluh kal nampil-nampilken bana. E maka pengarapenku kal tole kukataken sekali nari, baba-babaindulah pagi, gelah ula akapna metumbur mulih i kuta Lingga enda. Si meremi basaku nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ah, bujur. Ai kam lebe si Lau Cimba nari, tah kai kin ndai lit. Sura-surandu man mereken man kempu. Ai enggo banci berekenndu kam si Lau Cimba nari lebe.